Miɗen salmina, yetton si woni jam. Minen, miɗen jam, alhamdulillahi rabbil alamina. Donc, miɗen salmina yimɓe fof, miɗen lanndo si woni jam. On est du côté de Néné, du côté de Kindia, alhamdulillahi rabbil alamina. Il y a les tensions qui sont montées aujourd'hui, mais alhamdulillah, c'est comme ça, parfois, quand le désespoir est là, les coups viennent de partout, donc, mais alhamdulillah, on tient bon. C'est l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, Néné. Woni jam? Minen jam. Nala ko? Tana o alaa yan. Eyo. Tana o alaa yan ɗo, minen jam. Awa, yettoore Alla. Awa, donc, Seeɗa ko muusa kon. Jooni non e fii ko muusata ɗon kon, ko ɗum mi haalani Hajja ɗo. Mi inni si tawi woni o muusaama, o docteur yo naati ɗo ni ka nder salle nder ka, inne mo ɗo muusa. O winndana on ordonnance. Si Hajja noddii lan mi décrochaali, o noddee so décrochaali yo accan men message. O inna men, ɓe waɗi ɗum ɗo, o lanndito ordonnance on, ko tel ɓe inni. Si min mi araali, goɗɗo waaway arde. Parce que men tato meɗen gaa fewndo ɗo. On faami? Donc men anndata aray ɗo muusa, parce que ɓe yaltinani en ordonnance. Hajja, on s'est compris? De ce côté. Donc, e hannde, haray onon e Mariama ko yewtuɗon kon, ɗiɗi, minen faamude, je vais pas revenir là-dessus. E on holli men ko affaire programmeji gono ton. Donc, mi ari mi lanndike Hajja, o inni lan, temps makko on permettay mo, fii yo waaw wonde fannde, o addana mo gaa fii ko ñaamata. Jebbiloɗon. Tuɗen fewten Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko kadi woni no gondi muraadu moƴƴi. Goɗɗo nanngataa hoore mum. Faami? Si miɗo mari miliyon, miɗo anniyi wallugol, ko si Allah subhanahu wa ta'ala muuyni laato, ko si laato. Faami? Debbo on wallude mo, himo anniyani en ballal, yo Allah yoɓu ka boobooɓe makko ɓe. Ɗo faamude, ko Allah yoɓata, yo Allah yoɓu. Himo anniyi e waɗugol few. Kono ɓay ko ma docteur ɓen jonna accord maɓɓe on, ɓe yaltina signature maɓɓe, ɓe yaltina devis ko duwaɗo yaade ko, ɓe soumeta, ma honno agence de voyage on, ko ɓe habbode on, on jebbiloɗen. Haray no jaabi. Si en hawji en ɓuri wallayɓe en ɓe, neeɓataa hara ɓe naati en sikki. Hara en sikkaa ko hannde enen kadi marɓe. Musidde laaɓi si tawi woni yaawal. Kono e fee ko yaawata kon, ɓe wona e ɓaawo wallayɓe en ɓe. Ɓay kamɓe kadi ɓe wonɓe e wallude ko si ɓe anndi ko jelu ɓe wallirta e si ɓe wallay. Ko woɓɓe ko woni yaltinde ko jelu wallirte ɓe. Faami? Donc haray ko ɗum hewtini men daaɗe kadi faytin kadi. Naa men fee ko yewtuɗen kon, mais addi o saaku maaro. Haray oo saaku maaro ɗoo, mi watti e oo montant mo 705 000 ɗoo. Marama Touré addi 1 000 000. Jooni non, mi soda saaku maaro on, jooni non saaku maaro ko 300 000 kono, ɓe yilti min jooni e 300 000 ɗoo, ɗum kono 5 000 ɗoo fayti. e on 700 000 ɗoo. On jonnay Hajja. Faami, menen ko onon men yiɗi Hajja. Mais jooni non 700 000 jiɗi. Dépense mawɗo. Ñande woo ñande, o defana ko haani ko ñaama. Faami? Haray ko ɗum ɗon yewtino ka juuɗe mon. Nani? Jebbiloɗon. En fof jebbiloɗen. Tuɗen juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Juulen toroɗen mo. Ko faalaɗen ko yo laatinan en. O faami? Haray ko ɗum ɗon ko nannde en. Awa. Mi weltike, mi weltike kadi. Mi du'ani ɗo, mi du'ani ko boobooɓe mon ɓe fof woni. E ɗin buuɗi ɗi ɗuuɗi. O neema ɗo kadi no ɗuuɗi. No fanɗi no ɗuuɗi. Huunde fof no ɗum, sa heɓi teddungal, foti ko ɗum yeeyi. Hay si tawi ko sampara heɓirɗa teddungal. Min kadi mi weltike, mi du'ike. Naam. Moƴƴi ko wona seeɗa. Eyi, ɗum ko ɗum. Ɗum no isiraaɓe, no ɗo laati. O, oy, yo ya, Marama Touré na wonata isiraaɓe. Mo ñaaɗi, miɗo ñaaɗi. Ah, mo ñaaɗi, mo ñaaɗi, wonta isiraaɓe. En tout cas, c'est la maman de Mariam Touré, c'est elle qui est partie la chercher à Kindia. Les tensions sont là. Mais alhamdulillahi rabbil alamin, on tient bon. Ah, o jomba o seerani. Ah, ok, d'accord, faut bon aller, alhamdulillah. Nous disons merci à la dame qui est dans l'ombre, qui a décidé d'aider la maman. On la remercie. Le merci ne finira jamais, alhamdulillah. Min hannde ko président mo naɓi mi addi. Ko min nata ko mbaawi Marama Touré. Parce que ko kanko yaani mi addi ɗo. Kala ko mi hatonjini kadi fof ko mi lanndoto. Ko kanko. Ko kanko mi lanndoto ka. Wo ko bambi yira ñale. Ko noon. Ko min faalaa ko, ko kanko mi yetto, ko kanko mi bunge ka mi won ɗo. Kala ko mi hatonjini ko c'est ça, elle est tellement d'accord avec Mariam. On sait pas qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui. Elle était sous ses nerfs, Mariam était sous ses nerfs. On comprend. Tagaaɗo ñande woo ñande o weltotaako. Kutu kukko alaa tun woodani. Kono du'aaji woni, kono du'aaji woni balɗe. O nodda lan. Nene kitti. Kono anndi hannde kanko wala sondo o doga gaa. Min nayo wala. Voilà. Min nayo wala. Tawi woni o hendaaki information ko woni kitti ko makko ɗon o yewtan on ɗum. Eh, min nayo wala. Ko fuɗɗi kala nder men ko min kadi. Kono Aysata ko ɗo ɗo yi'de mo ka. Ayi, ko e lan no fattodi ɗo. Aysata ko Marama Touré mi yiɗi. An kadi ko Marama Touré mi yiɗi. Marama Touré no du'aaji woni balɗe. O nodda lan, on nene hiɗon e jam. Min nani miɗo e jam. O nodda, si wonaa noddude fayda, ko dossierji ɗin Conakry wala wi'ede ɗi ga. Min kadi min mi alano ga hay. Min Allah ngala ga. Kono Aysata o ɗo kanko ko ara. On faami? Aysata kanko ko ara, so yi'i Aysata ɗuma nder ga. Annde ko Marama Touré yiɗi ɗo. Parce que Aysatu ko ley konngol Marama Touré o woni. Ɗum ɗon kam miɗo yiɗi. Miɗo waawa yi'ude, ronka yi'ude Marama Touré ko duuɓi tati. Miɗo yiɗi, miɗo yiɗi. On faami? Mais Aysatu si ari nder ɗo, annde ko dow konngol Marama Touré o ardi ɗo. Marama Touré si wonaa giggol ɓe kay ɗo, ɓuutataa arde Conakry. Parce que mo kippi intérieur. Kono nde o hendi nouvelle ko tawata walla e fii no dossier maɓɓe waɗasira o, o accitay ko jokki toon kanko ara. Awa. On faami? Donc, piiji ɗi ngowrete ɗon kadi faamoto. An, an woni annda. Non, esiraaɓe, o côté mi woni laatoro. Donc, nous disons millions de merci à nos partenaires. C'est comme ça, la maman, elle est malade. Parfois, elle est tellement curieuse, on comprend les choses. Donc, mais, annde tun nene, piiji ɗi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Awa, yeeso ɗa Marama Touré. Hikka mi naata e lekkol ɗo ko eti wurto eti. On naata lekkol ka. Problème ala, Marama Touré alani ɓe naata e lekkol, donc on comprend la situation. Mais tun Allah subhanahu wa ta'ala wallu en nani. Yo ngel ha o ñawnda lan mi heɓa no mi hootira mi naata lekkol. Ah, problème ala. Yo ngel ha ɗo e lekkol o yal lannude. Yo eto ha hara ɓe ɗi. Non, ah, c'est ça. Les médecins qui sont en train vraiment de faire le cas de la maman là. Elle dit qu'elle va aller à l'école. Donc, miɗen torii on médecin ɓe, ka kono woni signude. Walla men fii yalla no signature maɓɓe o hewtiroya ka côté agence on ɗo voyage ɓe, mais ndaara fii no ɓe voyage la. C'est tout ce que nous souhaitons, parce que debbo on ɗo wallitaade on ɗo ɓe annda ko honɗo. Jeeɗi jama on yandi. No ɓe jeeɗi jama on no ɓe wallira en. E heɓen lekki. O nawna waalo no satti, yo mi tuubanii fof. Wallooɓe men ɓe yo wakkilo, ɓe wallito en, heɓen no yaare. Yaa Allah jaɓi. Yo ɓe wallito en, heɓen no yaare. Anndi non piiji ɗi fof nene. Ɗon anndi ɗon gonɗini. Ko ñande Allah muuyi nden laatoto. Few. Ɗon anndi wa ñande ɓennuno en ɓe waawataa wopperde la Guinée ga. En tijjanooɓe en ɓay ko fuɗana en junngo en nani walla yo. Eyi, ɗum ɗon kadi. Si ɗum ɗon kadi Allah addi, ñande Allah muuyi nden kadi o yahay nden ñande, wartata nden ñande. Awa, sappo yo daa Allah. Junngo ɗiɗo, sappo rewra junngo kañun. Awa, yo Allah muñi, Allah muñani. Donc, o wonete kon, ko en jebbilo muññoɗen, o ko muññiɗen kon ko ɗuuɗude ɓuri ko heddii kon. Awa, Allah waɗan en. Nani? Allah waɗan en. En jogi ko ɓuri ɗuuɗude kon. Haa agenceji ɗi anndi fii mum, haa docteur ɓe ngani ndaari on, ɓe lannditi on si ɗo waawi joɗo, ko ɗum ɗo fof waɗaama. On faami? Donc, ɗum ɗon fof ko ɗum ɗon ɓuri sattude. Hannde kadi ko décision maɓɓe on haddi en. Nani? Awa, yo ɓe yaltin décision moƴƴo. Hara enen kala e denndaangal ɓiɓɓe eɗen toyi e fof maɓɓe. Awa. Yo ɓe wallu miskiina Allah on. Problème ala. Wallay Allah jaɓi nani. Inchallah Allah jaɓi. Merci à nos millions de partenaires. Miɗen salmina, miɗen yetta on, kono e Ruguiatou Touré e Aissatou Camara, Madame Camara, miɗen salmina, miɗen yetta on. Assalamu alaikum. Merci beaucoup.